Masomo ala onthe wekie secondary nĩmaaplaĩa maishanĩ maku ma mapenzi, etha ndwĩthaa wĩsĩ. Ũkomana na ngala ũkekya mistari ĩlĩ ĩtatũ, wivika wa 32 ĩkambeba, akambĩĩa react. Ĩsu nĩ chemistry. Demu ũkamũchanganya kĩsũngũ akalika box. Ĩsu nĩ English. From vau akathamĩa kwaku, change of location. Ĩsu nĩ geography. Avika kwaku akambĩĩa kũua na kũvũa ngũa. Ĩsu nĩ home science. Week one, two, three, mwei wĩthela akaitava. Ĩsu nĩ bio. Ĩvu ĩkambĩĩa kwimba mwei wa mbee to wa kenda. Ĩsu nĩ solid expansion of matter. After atetheka, kana kakambĩĩa kũĩaa kĩla wĩoo, ng'wa, ng'wa. Ĩsu nĩ music. Ũkambĩĩa kũna ĩsavu ya Pampers daily nũndũ kakilĩtya fees wa PP1. Ĩsu nĩ mathematics. Ava andũnĩ ũkesambĩĩa ĩnũka ũtukĩwe na saa ingĩ ũyema ĩnũka. Inya syana wimũsosonganisya ngewa sya ũvusi, eh? Syĩ Swahili. Kumbe wĩna kampango kangĩ kamũshii, nako kaikwĩtya fare. Na watũmwa syũma kaiũya na kaivosya simũ. We make loss. Ĩsu nĩ business. Inya syana isenzi ve kĩndũ na ijamu, ayambĩĩa kũchat na mamessage maasa. Ĩsu nayo nĩ insha na composition. Na wavavwa ngũĩ mũitia na kĩmchezo mchezo. Ĩsu nĩ PE. Ũyĩsa ĩthĩa ndie wendo. Na nũndũ nũenda mũka wimantha atumĩa mũthi wa thoni mũkasile ngewa isu. Ĩsu nĩ law. Vaitinwa, vaitinwa. Ũyĩsonewa kĩveti kĩisyoka kwaku na kana kaku. Na we wikundanga tũlũvũ kũũ ndũanĩ, ũyĩsonewa fitina, anga kana kaku ti kaku nĩ ka mwema wekoto. Na ũyĩkatolea ũyĩwona ndũisye matũ na mũnuka ũndũ ũnonokete. Wĩikw'a na comparison yaku mdogo mdogo, ĩsu nĩ statistics. Yesu! Ũyambĩete nduthĩ mũsyĩ na ũyĩa madam wenda DNA, ĩsu nĩ biology. Kĩbahati mbaya result yĩu na nĩnũngongeawa nĩ mwana ĩkoto, yaani mwĩthaa mũishia, ĩsu nĩ common unit. Ũyĩete nduthĩ mũkauna aisemba, na wamũmantha simũnĩ aikũblock, ĩsu nĩ ICT. Kũ atolokea ikitania nzaluo ii sya kaalelũ aitwawa Kisumo, ũndũ mwetana switi, wendo waku nake ũitw'ĩka history. Maisha maikwalyũkĩla, ũyĩthĩa ũkĩtoma nthothiũ wa Yeova, ũilika kanisanĩ, ũyina akwaya, weteele mũũjiza, ĩsu nĩ CRE. Saizi wa tea break ũtandĩkĩte ta senzi, na kwa bahati wemwe kũũmĩĩsya ũikwatwe pressure, ũikũna, ũithi kwa kavulĩnĩ ũitw'ĩka composite manure, ĩsu nĩ agriculture. Makofi. Kwa ngewa ingĩ sya mũthemba ũyũ, hakikisha nĩ wanifollow Facebook, kwonthe nĩ Dommykay TV, TikTok.